Pangeran. Oke, basah. Bismillah. Doho re. Doho re. Ayo tambah. Karena sama-sama 3, jadi sama-sama 3. Iya. Nah, peluang tiga. Alae ma, ngolu lalo Panda, Panda. Iya.